Kaīls wisēimans. Ka as kwaitīlai gērdautun: šandēinan ast wassarinas 23. dēina, be sta ast tradiciskai ši dēina, kaddan wāran mettan wangina si, sta ast wāras kalēndaras wanga, be mazīngi jāu gēistwei na nawwan mettan. Adder en wassarinas 19. dēinan šin mettan bēi astronōmiska pussizeima, sta zentli, kāi mēniks be sāuli ebtinka si en zirgu, en zirgas lauksneinu, be mazīngi metafōriskai gērdautun, kāi zeima be wassara ebtinka si en stan dēinan anga kēsman. Be ka as šandēinan endirīwuns, neikawīntjai stwi en meddju, kāi dēina ast arwiskai mīnksta, spārts tappi, spārts labba be grazzi, stesse paggan sta ast akiwīstan, kāi astronōmiska pussidēina jāu arwiskai preipalaudāi si, kāigi īr turīlai būtwei, wissan ast spārts labban en dabbai, wissan ēit tikrōmiskai. Be stesse paggan ezze stan as īr kwaitīwuns gērdautun, kāi wissan, ka mazīngi dirītwei iz lauksnans, iz ānkstan dirīntjai, kaddan būlai ši kombinācija, senkalsisna, kaddan mēniks be sāuli enēit empiri en zirgan, en zirgas lauksneinan, sta ast spārts swarewīngi dēina, be sta, ši dēina jāu pragūbi, be jāu ast ši tradiciska ainatīngi dēina, kaddan mazīngi gērdautun jāu mettan, wāran mettan wangina si.